Mālō, mo e faingamālie ko eni ke hoko atu ʻema takai hono ua ʻi he fevahevaheʻaki ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 2, veesi 13 ki he 23. ʻE hoko atu pē ʻeku talanoa he vahevahe naʻe, mo e vahe mālie mo tāpuaki naʻe fai tokoua ʻe Pita. Pea ʻoku mālie foki e talanoa ʻe Pita, ʻoku te nofo ʻo sio atu. Hangē pē ko kita. Kapau te langa ʻete fale, pea te fanongo ʻoku fanauʻi mai ha taha ke haʻu ia ko ha taha ke haʻu ke pule ʻi hoto fale. ʻOsi ofongi ʻotomētiki pē ia ʻi hoto loto mo te fakakaukau ʻa e faʻahinga ʻafungi. ʻAfungi moʻui mo e fakakaukau. ʻAi meʻa ko eni. He ʻoku mahino kia kita he ʻikai, ko e mafai foki. ʻE? Ko e mafai foki, ʻa e meʻa ʻoku, ka ko e nofo mālie ia ʻe Pita, ka ko e ngaahi ʻa mo e. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku misi mei he moʻui ʻa e tangata. Hangē ko e fakatalanoa ʻa Pita. Ko e meʻa ʻoku misi mei he moʻui ʻa e tangata, ko ha taha ke ne pule lelei ʻi hotau laumālie. Naʻe ʻikai ke ha meʻa pehē ia. Te sio pē kita ki he Fuakava Motuʻa. Ko ʻIsileli pē taha naʻe lava pule lelei kinautolu. He ʻoku ʻikai ko ha tangata naʻa ne tataki kinautolu. Ko e ʻOtua naʻa ne tataki kinautolu. Pea ko e ʻOtua ʻa e moʻui naʻa ne tataki kinautolu. ʻA ia ko e ʻOtua pē taha ʻoku lava ke ne pule lelei ha moʻui. He ko e moʻui ia, he ʻuhinga mālie pē ia, he ko e moʻui mei he ʻOtua. ʻA ia naʻe fuʻu foʻi taimi ia, mo e fuʻu foʻi vahaʻa taimi. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha pule ki he moʻui ʻa e tangata. ʻE, naʻe ʻikai ke ha taha ia ke pule ki he moʻui ʻa e tangata, naʻe ʻikai ke ha tuʻi ia moʻui ʻa e tangata. Neongo, naʻe ʻi ai e mafai pule, pea naʻe ʻi ai e mafai tuʻi, ʻi he kuonga ko eni. Ka ko e mafai tuʻi mo e mafai pule ko ia, naʻe kei fakahaohaoa ai pē. Pea naʻe kei tuku, naʻa mo e tokotaha pule he taimi ko ia. Naʻe masiva, pea naʻe kei mate ʻangoʻango, ʻangoʻango ai pē ʻa e laumālie ʻa e tangata. Ko e lasi lahi ʻaupito e tōpiki ko eni Pita, pea ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito. He ko e ngaahi ʻoku ou nofo ʻo sio atu. Ko e lea ko e folofola naʻe pehē, ʻe fanauʻi ha tama pea te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau angahala. ʻOku tuhu ia ki he meʻa ʻoku mamaʻo ʻaupito mei he mafai pule, mo e mafai tuʻi ʻa e tangata. ʻE, ʻa ia ʻoku hā mei he folofola ia, naʻe ʻikai ha tangata, ha faʻahinga laumālie ʻe tuʻu he foʻi tafaʻaki ko eni ʻoku misi ʻi he tangata ko e fakamoʻui. Hala, naʻe ʻikai ha, ʻa ia mahino ʻaupito pē ia. Ko e mate, naʻe mate e tangata, pea naʻe ʻikai ha fakamoʻui. ʻE, ʻa ia naʻe fakahaohaoaʻi he angahala e laumālie ʻa e tangata. Pea naʻe hē noa holo ko e lau ʻe koe ʻe ʻAisea. Hangē ko e hano, hangē ko e hano, ʻa e fanga sipi. Kuo hē noa holo e fanga sipi. ʻI he ngaahi takatakai mo e ngaahi tapatapa moʻunga. He naʻe ʻikai ha taha, pea naʻe ʻikai ha pule ke ne hanga ʻo tataki ʻa e laumālie ʻa e tangata. Naʻe ʻikai. Ka ʻi he talanoa ē, talanoa fakaʻosi mo e talanoa tuku ʻa e 2025 ʻi he Sāpate fakaʻosi, ʻoku ofongi ai kiate kitautolu eni ʻa e fanauʻi mai ha tokotaha ko e pule ia. ʻA e fanauʻi mai ha tokotaha. Pea ko ia te ne puleʻi. Pea ko ia te ne puleʻi. Pea ko ia te ne puleʻi hoku kakai ko ʻIsileli. ʻA ia te ne, ʻoku fakakoloa e talanoa ko eni. ʻI he tangata kotoa pē. He ʻoku te nofo, ʻoku tau nofo ʻo sio atu. ʻI he taimi ko eni mo hono kuonga. Hangē ko e fakatalanoa. Ko e mafai, ko e talanoa ko ē ki he tuʻi pea mo e pule, ʻoku talanoa ki he mafai. Pea ko e mafai ko eni ko ha mafai mālohi, ʻoku tālolo kotoa ki ai e ngaahi mafai. Ko e taimi ʻoku talanoa ki ha tuʻi pea mo ha pule, pea mo e pule ʻo ha tuʻi, ʻoku talanoa ia ki ha mafai ʻoku ʻi ai e paoa pea mo e mālohi ke sevi ia, ke sevi ia ʻi he ngaahi mafai mo e ngaahi mālohi ʻoku nofo malumalu ʻi he mafai ko ia. ʻOku te sio leva kita ia ʻi he ʻoku ʻuhinga mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito e talanoa ia ke moʻu tāfuʻua, ke moʻu tāfuʻua ʻe Lota, ke ne taʻeʻuhingaʻi e meʻa ʻoku hoko. He ʻoku nofonofo ia ai. Ka ʻi he talanoa ʻa e ʻEiki, naʻe toe hape ʻEiki ʻo fakalea e talanoa ko eni. ʻAve meʻa ʻa Sisa kia Sisa, pea ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Ko e foʻi meʻa kehekehe ʻe ua. Mahino pē ki he ʻEiki ʻOtua ia, ʻoku ʻi ai e mafai pea mo e pule ʻoku nofo ai ʻa māmani. Mahino pē ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ne pehē ai, ʻave meʻa ʻa Sisa kia Sisa, pea ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. ʻOku ua. ʻAve meʻa ʻa Sisa kia Sisa, pea ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Pea ko e talanoa lahi ʻaupito ia ʻe ala fai ai. He ko hono kehekehe, ko hono kehekehe, ko e ʻi he tangata ʻoku ke fiemaʻu ha mafai ko ha tuʻi, ʻoku ke fiemaʻu ha fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ko e palopalema ʻoku hoko kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko eni naʻe haʻu ai ko e ʻEiki. Sio ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko eni naʻe haʻu ai ko e ʻEiki. Ke haʻu ia ko e pule, pea ke haʻu ia ko e tuʻi. Ko e ʻuhinga ke ʻi ai leva ha taha ʻoku ʻi ai ha mafai, ke ne hanga ʻo tataki hoto laumālie, ke ne hanga fakamoʻui, fakahaofi kita, ke ne hanga fakahaofi kita, ke ne hanga fakamoʻui kita, ke ne hanga tataki kita ʻaki ha mafai, ha manava ʻoku ʻofa ki hoto laumālie. Ko e foʻi meʻa naʻe misi mei he tangata. ʻIkai maʻu ia ha mafai heni. ʻIkai maʻu ia ha pule, ha tuʻi, ha mafai, ha pule, ʻi heʻetau nofo ko eni, ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki ki ai. ʻA e meʻa ko ha pule, ke aʻu mai ki he meʻa ʻoku taʻeaʻu ki ai, naʻe taʻeaʻu ki ai ha taha, mo ha mafai, mo ha pule, ko e mate ʻa e moʻui ʻa e laumālie ʻa e tangata. Ko e angahala. Ko e mate ʻa e tangata ʻi he angahala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe aʻu ki ai. Tatau ai pē ha mafai, ko e meʻa naʻe hanga ʻo fakatalanoa kia Pita. Ko e meʻa ia ʻoku totonu mo taau. ʻA e ʻOtua ke ʻosi ki ai, ʻosi kakato ki ai ʻetau ʻatamai, ʻetau loto, ʻetau moʻui, mo ʻetau ivi kotoa. He ko e ʻuhinga ko ia pē taha, ʻi he talanoa ʻa e folofola, naʻe lolotonga pē ʻetau mate pea hifo ia. He ko e konga naʻe misi meiate kitautolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe pule ki hotau laumālie. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ia hotau laumālie. ʻI he taimi ia ko eni ia, ko e lotu ia, ko e koto ʻata pē lotu. He naʻe fai e lotu ki he ʻOtua, ka naʻe ʻikai fakaʻatā, pe naʻe ʻikai fakalele he ʻOtua e lotu. Mei hangē tofu pē fēfē ʻetau taimi. ʻA e mahuʻinga, ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai ha mafai pē ʻe taha, mo ha pule pē ʻe taha, ke tālolo ki ai ʻetau laumālie, hotau laumālie. Ke ne puleʻi kakato, pea hoko ko e tuʻi hotau laumālie. Neongo ai pē ʻetau nofo, hangē te tau nofo ʻatā, pe hangē ko ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko he taimi ko eni, tatau tofu pē mo e anga ʻetau nofo ʻi Tonga. Sio ai pē tuʻi ko ē ʻa Lota. ʻI ai ʻene mafai pule, fakalele lotu, fakalele hā, fēfē tautolu. Ka neongo kotoa ia, ʻa e ngaahi pule ko eni mo e ngaahi pule kuo fokotuʻu, pe kuo feinga ke fili ha ngaahi pule mo ha ngaahi, ʻa e tuʻi mo e mafai mo e hā. Ka neongo kotoa ia, heʻikai lava ha meʻa ʻe taha ke aʻu ke ne puleʻi e laumālie ʻo e tangata. He ko e manatuʻi ko e puleʻi e laumālie ʻo e tangata, ʻoku puleʻi ki he mafai. Ko e ʻEiki pē taha ko e mafai ke ne puleʻi ʻa e laumālie ʻo e tangata. Ko e foʻi lea ko ē ʻa e ʻEiki, naʻe sio e ʻEiki ki he fuʻu kakai. Pea pehē ʻe he ʻEiki, pea pehē ʻe he folofola, ʻoku langa hono fatu he ʻofa, he ʻoku hangē ha kakai taʻe ʻi ai hano, hangē ha fanga sipi taʻe ʻi ai hano tauhi. Ko e foʻi sio ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ko ia, ko e foʻi sio ia ʻa e laumālie, sio ʻOtua māʻoniʻoni ki he laumālie ʻa e kakai. He ʻoku sio ko ē ʻEiki ko ē ki he laumālie, ka ko ʻene fenene pē, ʻoku hangē ha fanga sipi taʻe ʻi ai hano tauhi. ʻOku ʻi ai e sipi, ka ʻoku ʻikai ha tauhi ia. ʻOku ʻi ai e kakai, ka ʻoku ʻikai ha pule ia. ʻOku ʻi ai e kakai, ka ʻoku ʻikai hano tuʻi ʻaʻana. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku mate. ʻI ai e kakai mate, ka ʻoku ʻikai ha tokotaha ke fakamoʻui. Ko e foʻi konga ko ē ʻoku misi meiate kitautolu, ko Sīsū. Ko e ʻEiki Fakamoʻui. Ko e mālie ia heni, pea ʻoku hanga ʻe Pita ʻo langaʻi mai e foʻi kaveinga lahi ko eni. Pea ʻoku hangē ko e foʻi hanga ʻo fakatalanoa, ʻoku kē ʻa māmani ai. ʻOku kē ʻa māmani ai, ka ko eni. Ka ʻoku ou fakatonga ʻa e ngaahi tuʻu e folofola ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fakangatangata ki ai ʻetau ʻatamai mo ʻetau fakakaukau. Ka neongo ia, ko e tokotaha ʻoku pule ki ai. ʻOku ʻohake kiate au e talanoa mei Fuakava Motuʻa. Ko e talanoa ko eni ki he taimi ko ena ʻa Mōsese. Taimi ko ena naʻe kei feinga ai ʻa Mōsese ke, fekau ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke foki fakatauʻatāina hono kakai mei ʻIsipite. Naʻe feinga foki ʻa Felo he taimi ko ia, ʻaki hono mafai, ke taufusi pea mo e mafai ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Toe pehē pē foki e lau e folofola, ko e fakafefeka ʻe he ʻOtua e loto ʻa Felo ke aʻu ki he tumuʻaki. Ka ʻoku ou nofo ʻo sio ki he foʻi tumuʻaki ko ia ē, Pita, ē? ʻOku ou nofo ʻo sio atu ki he foʻi tumuʻaki ko ia. Naʻe foʻi taimi ia, naʻe toki pehē ai ʻe Felo. He naʻe ʻosi aʻu pē ki he lea, ʻi he fakakaukau ʻa Felo, pehē ʻe Felo ko ha ʻotua ia. Ē? Ka naʻe foʻi taimi ia naʻe aʻu, naʻe mahino kia Felo, ko e tangata pē ia. ʻA e foʻi taimi ko ē, naʻe hoko ai e foʻi meʻa tatau, hangē ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, he konga folofola. Fekau ʻe Hēlota ke tāmateʻi ʻa e ʻuluaki foha, foha kotoa pē kuo toki fanauʻi. ʻI he taimi ko ē ʻa Mōsese, fekau ʻe he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli. Hā e meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e ʻīmisi pē foki ia, ko e ʻīmisi pē foki ia, ko e ʻata pē ia ʻo e meʻa moʻoni ko eni ko e haʻu ʻa e ʻEiki. Hā e meʻa lalahi ʻe tolu he foʻi taimi ko eni. Ko e toto, pea ko e pasi ʻa e laumālie, pea mo e toʻo ʻa e ʻuluaki tama ʻa Felo. Ē? Ko e toʻo ʻa e tama lahi ʻa Felo. He ko e, ʻi he mafai ʻoku fakaeʻa ʻe he ʻOtua, mahino kia Felo, ko e tokotaha pē ʻoku mafai ke moʻui, ko e ʻOtua. Pea toki mahinoʻi ʻe Felo, ko e tangata ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻotua ia. He ko e taimi naʻe vete ai ʻe he ʻOtua ke mahino ki he ʻatamai ʻo e tangata, ʻene fakangatangata mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai, pea toki lava leva ʻe Felo ke ne fakaʻataʻatā ia ki he ʻOtua. Ē, ko e talanoa foki ia, taimi pē naʻe mate ai ʻene foha. Taimi naʻe ala ʻa e ʻOtua ki he meʻa ʻoku ʻikai ke lava tangata ala ki ai. Naʻa ne tukuange leva ke tauʻatāina. Naʻa ne tukuange leva ʻa e kakai ʻIsileli ke nau tauʻatāina. Ē, ko e talanoa foki ko e foʻi fakaʻata pē ʻa e meʻa moʻoni ʻoku teu ke hoko. ʻI he talanoa ʻaho ni, ko e talanoa ʻa Hēlota ke tāmateʻi. Ko e toe hangē ko, ʻi he kuonga ko e fakaʻotua ia. Ko e ʻotua naʻa ne hanga, ko e ʻotua ē, ko e foʻi konga ia ʻa e ʻotua. ʻI he taimi ni ia, ko e foʻi fakakaukau ia ʻa Hēlota. Ka naʻe ʻosi palōfisaiʻi pē ʻū ngaahi meʻa ko eni. ʻI he taimi ni ia, ko e tala ange ʻe Hēlota ke tāmateʻi ʻa e ʻuluaki foha kotoa pē naʻe toki fanauʻi. ʻA e naʻe toki fanauʻi. ʻI he foʻi taimi ko eni. Ko ʻene taimi foki ko e ʻuhinga ko Sīsū. Ē? Ka ʻoku ou mālieʻia eni. Ko e konga eni ʻe Pita ʻoku ou mālieʻia ʻaupito ai. ʻI he foʻi lea ko e pule ʻa e tuʻi, ko e ʻi ai ha tuʻi ʻoku ne puleʻi hoto laumālie, pe ko e ʻi ai ha tuʻi ʻoku mafai pule ki hoto laumālie, ke ne hanga huluhulu kita, mahuʻinga ʻaupito ia. Mahuʻinga ʻaupito ʻi he kuonga ʻoku tau nofo ai. Fai ʻe Hēlota ʻene palani mo ʻene fokotuʻutuʻu he tafaʻaki taha. ʻIkai ke ʻilo ki ai e kau Maki, ʻikai ke ʻilo ki ai ʻa Siosifa pea mo Mele. Fai ʻe Hēlota ʻene fokotuʻutuʻu he tafaʻaki taha. Ka ko e ʻOtua ko ē ʻoku pule, ʻoku mafai pule ki he moʻui. Naʻe fakakoloa ʻaupito ʻene fanafana meʻa, ʻene fanafana meʻa naʻe fai. Ē, ʻene fakahā meʻa naʻe fai. Fakakoloa mo tāpuaki lahi. Ko ʻenau tāpuaki lahi ia ʻaupito ai. ʻI heʻene fakaeʻa meʻa mo ʻene fakahā meʻa. Ki he kau Maki, kia Siosifa pea mo Mele. Fekauʻaki pea mo Sīsū. Ke fakahaofi. Ko e ʻuhinga ko e huluhulu he ʻOtua eni. Ko e ʻuhinga ko Sīsū. Ka ko e hoko e huluhulu meʻa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ko e fuʻu fakakoloa ia. Hoko e palani tāmate he tafaʻaki taha. ʻAfio ʻa Sihova, ʻa ē ko ē ʻoku pule ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Ē? ʻE hoko ha palani he tafaʻaki taha. Ka ko e fakakoloa e talanoa he ʻaho ni ko ʻene fanafana meʻa ʻoku fai. Meʻa tatau pē ʻoku fai he ʻEiki kiate kitautolu he ʻaho ni. Ke tataki kitautolu ʻi he mafai pule ʻa hotau Tuʻi, ʻa hotau ʻEiki, ʻi he maama ʻo ʻene moʻoni pea mo ʻene folofola, ʻi ha hala fononga ke fai ʻa hotau fakahaofi. Seke, fai noa pē, ʻosi faingataʻaʻia siʻi Mele. Talu hono talanoa mei he fanauʻi ko ē, mei he feitama ʻa Mele. Talu e talanoa ko ena ko ē ki he talanoa ki he manava ʻa Sīsū ʻia Mele. Mo e hala fononga faingataʻa ʻaupito ʻa Mele. Ka naʻe ʻikai mahuʻingaʻia Mele ia ʻi heʻene faingataʻaʻia, ʻikai ke mahuʻingaʻia Siosifa ia ʻi heʻene faingataʻaʻia, ʻikai ke mahuʻingaʻia Mele ia ʻi heʻene ongoongo. Pehē lau e folofola ko e tangata tauhi tuʻutuʻuni ʻa Siosifa. ʻIkai ke toe mahuʻingaʻia ha meʻa. Ko e ʻuhinga naʻe hulu ange kiate kinaua ʻa e tama ʻi he manava. Naʻe hulu ange. Pea naʻe tataki pē he ʻOtua e hala fononga, hono huluhulu e hala fononga kia Mele mo Siosifa. Kāinga, naʻu fakakoloaʻia lahi au ai. ʻI he mafai pule ha ʻOtua ki heʻetau laumālie, ke ne fanafana meʻa mai, mo ne huluhulu mai kiate kitautolu, ʻi he hala fononga. Ko e mafu ia ʻa e ʻOtua. He kapau te ke fakatokangaʻi ʻa kitautolu, ko kitautolu tau taʻeʻilo. ʻOku tau tō vave ʻaupito kitautolu ki he luo. ʻE haʻu pē tēvolo ia keli ha foʻi luo ia ʻi muʻa ʻiate kitautolu, tau lue hangatonu pē tautolu ki ai. Haʻu pē tēvolo ia ʻo fotu mai ha faingataʻa. Pea haʻu pē fanafana meʻa mai ke ke lue atu ki he tao, ke ke lue atu ki he hele, ke ke ʻalu ʻo faingataʻaʻia ai pea ke mate ai. Ka ʻoku mahuʻinga e talanoa ki he mafai pule ʻo e ʻaho ni. He ko e mafai pule pē tokotaha ʻoku fai ʻaki ʻi he manava ʻa e ʻofa, ʻi he manava ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū, ko e konga puli meiate kitautolu. Ko e konga ʻoku puli mei hotau, puli ia, ʻoku puli mei hotau laumālie. Ko ha mafai pule ʻoku ʻā ake mai mei he manava ʻa e ʻOtua, ko Sīsū ia. Ko e talanoa e ʻaho ni, pe ko e talanoa tuku ia ʻo e 2025. ʻO e Sāpate fakaʻosi ʻo e 2025. ʻA e fanafana meʻa ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ke fakahaofi ʻa e tama. Ko e ʻuhinga ke ne hapai kiate kitautolu hotau laumālie. ʻOku mahuʻinga pē, ʻi he hala fononga ke tau fakatokangaʻi e kehekehe ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Hēlota. Pea mo e moʻoni ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Sihova. Pehē tofu pē ʻa e ngaahi tau hala fononga. Ke tau mahinoʻi muʻa e kehekehe ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa māmani. Pea mo e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻOtua. Naʻe talanoa pē ʻa Paula, talanoa pē ʻa Paula pehē. Ke ke nofo, ʻo anganofo ki he kau pule. ʻE? Anganofo ki he kau pule, mo kinautolu ʻoku māʻolunga. ʻI he ʻEiki. Mahuʻinga ʻaupito ia. He ke fakatokangaʻi ʻa Paula, ʻoku kehekehe pē. ʻOku kehekehe. Ia taimi lahi au te ʻalu ko ē hala fononga e lotu, pea ʻikai ke te lava kita ia. ʻAlu kita ʻo ope atu. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e talanoa ʻoku kehekehe ʻaupito, ʻa e meʻa ʻoku ʻave kia Hēlota mo e meʻa ʻoku ʻave ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi e talanoa e ʻaho ni, ke le fakakoloa e talanoa e ʻaho ni. Ko hotau laumālie naʻe ʻikai ke ha pule ki ai. He naʻa tau ʻosi mate, pea naʻe fakalele kakato kitautolu ʻi he angahala. Te tau lava ʻo pehē, naʻe puleʻi kitautolu he mate, pe ko e angahala. Ko e manava, ko e pule ʻoku haʻu mei he manava ʻo e mate, fakaʻuta ange ki ai kāinga. ʻA e pule, ʻoku ʻā ake mai mei he manava ʻo e mate. Hangē pē ko e tau faʻē, ko e tau mātuʻa. Ko e tataki ʻoku ʻomai mei he manava ʻo e tau faʻē, ko e koto fakamoʻui. Ko e pule ko eni ʻoku ʻā ake mei he manava ʻo e angahala mo e mate. Ko e pule, ʻoku ʻosi fakaʻuta atu pē tautolu ki he pule ʻoku ʻā ake. ʻA e meʻa ko ia naʻa tau nofo. Naʻa tau nofo ʻi he malumalu ʻo e mate, ʻo e angahala. Pea ko e pule ko ē ʻoku ʻā ake mei he angahala, pea mo e mate. Ko e mate. Ko e taʻeʻofa. Ko e tāmateʻi, ko e fakaʻauha. Talanoa pē ki ai e folofola. ʻI he talanoa e ʻaho ni, ʻoku talanoa ia ki he mafai ʻe taha. Pea naʻe fakaeʻa pē he ʻOtua ʻene mafai, ʻene founga tauhi naʻe fai. Fakahaofi e tama. ʻAlu fakatatau pē ki he meʻa kuo ne ʻosi hiki ʻi he folofola mei he kau palōfita. He ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe tō kehe mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pule ko ē ʻoku ʻā ake mei he manava ʻa e ʻOtua, ʻa eni ia. Ko ia ʻa Sīsū, ko e konga naʻe puli meiate kitautolu. Pea ʻoku haʻu e talanoa he ʻaho ni, ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga, ʻa e hanga he ʻEiki ʻo fakahaofi holo ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga, ko e tuʻunga ko ia. Ko ha tuʻunga pule ki ho laumālie, mo ha tuʻunga pule ki hoku laumālie. Ko ha tuʻunga mafai ia ke ne hanga huluhulu ʻetau moʻui, ʻetau laumālie, ke tau nofo ʻo laine pea mo e finangalo ʻa e ʻOtua. Ke afo taha ʻetau moʻui, pea laine pea mo e finangalo ʻa e ʻOtua. ʻIkai te u ngata ai, tuku atu. Fakafetaʻi. Fakamālō atu ʻaʻaku ko e ʻuhinga ko e, ʻoku ou tui ko e, Ko e talanoa ko eni, ko e fakamanatu pē kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ke pule ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui ako. He ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻaupito ʻa e, pea ko e tuʻunga pule, ē, ako ko e tuʻunga pelepelengesi ʻaupito. He ʻoku ou tui ko e ngaahi kikite ko eni ko e mei muʻa pē ia, ē? ʻOku lave ki ai ʻa ʻAisea, ʻAisea vahe 40. ʻOku ou tui ko, ʻoku ou sio ki he vahe ko ē, ʻio. ʻAisea vahe 40, ʻoku lave pē ia ai ki he ngaahi folofola ko ia. Ko e folofola foki ʻoku sio ki ai ke, ko Maika, ʻoku te ʻasi pē ia Maika, vahe hono 5, veesi hono 2 pē mai, ka ko koe Pētelihema ʻEfalata. Neongo ʻoku ke siʻi hifo ʻi he ngaahi toko afe ʻo Siuta. Kae haʻu ia meiate koe kiate au, ʻa e pule, ʻa ia ʻe pule ʻi ʻIsileli, ʻa ia talu mei muʻa ʻene hāʻele atu mei he kamataʻanga. Ko e pule ʻOtua eni talu pē mei he kamataʻanga. From the beginning. Pea ʻoku kei pule pē ia, hangē ko e hiva ko ē ʻoku tau faʻa hiva, fakavahaʻa lēsoni. Pea te ne pule ʻo taʻengata. Pule maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻOku ta talatalanoa ko eni ʻi he mahuʻinga. Ko e Hēlota ko eni ko ē naʻa ne feinga ko ē ke tāmateʻi e pule ko eni, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e Hēlota tatau, ko e hingoa tatau pē ia. Naʻa ne fehuʻi ko ē ʻi he tohi Sione vahe hono 18 veesi 37. Ko e moʻoni ko e tuʻi koā koe? ʻA ia ko e teuteu pekia ʻa e ʻEiki. Moʻoni koā ko e tuʻi koe? Sio ē, ʻe ʻalu hifo ʻetau taki, mo ʻetau tuʻi. Pe ko hai ʻoku tau fakanofo ko e taki mo e tuʻi. Te nau kei feinga pē ke tāmateʻi ʻa e pule ko ē ʻa Sīsū ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ko e lea ko ē ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tali ko ē he foʻi taimi ko ia. Talaange ʻe Sīsū ia ki ai, ē? ʻI he tohi Sione vahe 18, ē? Pea ko ia, veesi 37 pē mai. Ka naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, ko e tuʻi koā koe? Pea talaange ʻe Sīsū, ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. I am the king, ē? ʻE fakatau, ko u tano ke pelepelengesi ʻete ʻalu ʻo tuʻu ko ha tuʻi kita, pe ko e pule kita, ē? Ko e tuʻi koā koe? Talaange ia, ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Naʻe fanauʻi au ko e tuʻi. Ko ia naʻa ku haʻu ʻo, sike ne lea. Manatuʻi naʻe fanauʻi ia. ʻA ia ko e fanauʻi ko ē ʻa Sīsū naʻe ʻi ai ʻa Hēlota ia ʻe taha. ʻA ia ko ē naʻe talaange ki he kau poto. Mou ʻalu ʻo kumi, pea ka mou haʻu, te u ʻalu atu ʻo hū ki ai. Talaange, naʻe fanauʻi au. Ko hoʻo kui pe ko e tau pehē, ko hoʻo tamai ia. ʻA ia naʻe Hēlota he taimi ko ia, naʻe haʻu ke tāmateʻi au. Lolotonga naʻe fanauʻi au, pea naʻe ʻosi kikiteʻi au, talu mei he kamataʻanga, pea te u pule ʻo taʻengata. Pea ko koe ena kuo ke toe hoko mai, pea te u tali atu ai, ko e lea ena ʻa Sīsū, ko e tuʻi au, pea naʻe fanauʻi au ai, ko e tuʻi, ē? Ke u fakamoʻoni ki he moʻoni, ko ia ʻoku ʻi he moʻoni, ko ia ʻoku fanongo ki hoku lea, ʻoku ʻi he moʻoni ia. Ko e mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi ko ē, ʻa e mahuʻinga ke tau kiʻi kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo atu, ʻa e pule mo e tuʻi ke fai ʻe he ʻEiki ki heʻetau ngaahi moʻui. Manatuʻi ko e taha ia ē ako ko e folofola ia ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ki heʻeku moʻui, ki he taʻu ko eni ka hoko mai, ʻoku ʻasi ia ʻi he lea, ē? Naʻe leaʻaki ʻe Pita, pea mo Sione ʻi he tohi Ngāue. Ko hai koā te mau fakaongoongo ki ai? Meʻa ni te mau talangofua ki he tangata, taʻe talangofua ki he ʻOtua. ʻOku toe kehe ange ʻa e fakalea ia ʻi he paaki ʻe taha. ʻOku laka hake ke mau fakaongoongo ki he pule ʻa e ʻOtua, ʻi he pule ʻa e tangata. Sio ki he lea ia naʻe fai ʻaki e ongo ākonga. He naʻa nau feinga atu ko ē ki ai, ko ʻene lea ki he kau taulaʻeiki, ē? Mo e kakai pule he taimi ko ia. Manatuʻi ko ē, ʻa ia naʻa ku lau ko ē, ko e tuʻunga pule, ko e tuʻunga pelepelengesi ʻaupito, ʻaupito. Ko e fehuʻi pē, Ko hai te mau fakaongoongo ki ai? Ko koe pe ko e ʻOtua? Ko e lea ia. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, sai pē ia. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻiate au ʻoku ou sio ki ai. Ko hoku fale pē te u pule ki ai. Naʻa ke lave ʻanenai pē mai. Pea fēfē ke u langa ha fale pea ʻosi pea haʻu ha taha ia ke pule ki ai. Ko e meʻa mālie ia, ē? ʻOku ta talanoa taua ʻi he mafai pea mo e pule. Ka ʻoku tau talanoa tautolu ki he tokotaha ʻoku ne fālute ʻa māmani ʻi hono nima. ʻOku ʻasi ʻi he ngaahi kikite ko eni, pea ʻe hū ʻa māmani kiate ia. Ngaahi puleʻanga, ʻoku ʻikai puleʻanga pē taha. Naʻa ke, ko e taha foki naʻe fanauʻi ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko e taha eni. Pea ʻe ui hono huafa, ʻa e pule ko eni, ko Sīsū. Te ne fakamoʻui ʻa māmani. Ē? Te ne fakamoʻui ʻa māmani. Ko Sīsū Kalaisi taha pē ko e tuʻi, ʻoku ʻikai ke teitei, ʻoku ʻikai ko ʻene tuʻi ʻe ʻikai ke ne tāmateʻi ha taha. Kae tuʻi. Every kings, they need to kill someone and become a king. Ko Sīsū ia ʻikai. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Naʻe toki ʻosi ni e foʻi taufana naʻe fai he tau ki fonua ni ako. Ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga tuʻi ia ʻe taha. Ē? Ke ʻoua toe ʻalu hake ha tuʻi, ʻoua toe ʻalu hake ha siasi, ʻoua toe ʻalu hake ha faʻahinga tokāteline, taha pē. Pea ko ʻenau tuʻi ʻanautolu. ʻOku tala ange honau ʻotua ʻanautolu. Ko e tāmate. Ko e taha pē ʻa e tuʻi, he ʻikai ke teitei ai ha lingi toto mei ai. Pea te ʻikai ke ai ha meʻa ko e mate mei ai, ko Sīsū. ʻO hangē ko e lave ko e ke lau. Ko e pule ia. Ko hai ʻa e pule ko ē ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke tau tau. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ta talanoa ai, ko e kiʻi kaveinga lelei ʻaupito ako, ke pule ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Why? He ko e pule ia ke moʻui. Ko e pule ke fakamoʻui. ʻIkai ke ai ha lingi toto ia ai. Ē? Pea ko e pule ia ko ia ē, ako ʻoku ta talanoa ko eni. Ko e pule ia ko ia ʻoku ʻikai ha kavenga ia ai. Ē? Hala kavenga ia. He ko e pule ʻoku pehē mai. Haʻu ʻa kinautolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻA ia ko e tama ni ʻoku tokanga ia ki he kau mafasia. Kakai ʻoku faingataʻaʻia, ē? Ko e pule ni ʻoku ʻalu atu ia ki he mahaki pea fakamoʻui. ʻAlu atu ki he tokotaha mate pea fokotuʻu mai, ē? ʻAlu atu ki he kilia ʻoku ne fakamaʻa. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha pule tatau pea mo Sīsū, ē? ʻO hangē ko ʻeku talatalanoa ko ē ʻanenai ako. Ki he foʻi hiva ko ē ʻoku tau faʻa hiva. Pea te ne pule maʻu ai pē ʻo taʻengata. Kae ʻosi, lau momeniti pē mei ai. ʻOku te faʻifaʻiteliha pē kita. Ko hai ʻoku pule kia kita, ko kita pē ia. ʻOku ʻikai ke pule mai ʻOtua ia kia kita, ē? ʻA ia ko hono moʻoni, ko hono toe ʻai ʻe taha. ʻIkai ʻoku pule mai faifekau ʻaku ia kia au. ʻOku ʻikai ke pule ʻEiki ia, ē? ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ia ako ʻoku tau sio tautolu ē ki ai. ʻOku tau fie lau hifo e folofola ʻa e meʻa ʻoku tala mai he folofola ke fai. ʻOku ʻosi fai tuʻutuʻuni pē ʻa e kau taki ia ke tau ngaahi moʻui. ʻO hangē ko e kau poto ko eni. ʻIlo he kau poto ia ʻa e ʻEiki. Fai tuʻutuʻuni atu leva ʻa e tuʻi ia. Mou ʻalu pea mou foki mai heni ke u ʻalu atu ʻo hū. Ko e fai tuʻutuʻuni ia ko ia, ʻoku sai ke te hā, ako, ko taha e fai meʻa taha. Sai ke te talangataʻa kita ki he kau taki, ka te talangofua kita ki he ʻOtua. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko ē ʻaku. ʻIkai, tokua pē ko e ʻuhinga ko e tuʻi ia, pe ko e pule ia kiate au. ʻO aʻu ai pē ia, ē ako, e taimi ʻe niʻihi. ʻOku tau talangataʻa tautolu ki he ʻOtua, ka tau talangofua tautolu ki heʻetau kau taki, ē? ʻA ia ʻoku ou tui ko ē ʻaku ia, ʻoku hala ia. Pehē he fuʻu kau poto ko ia. Kapau ʻoku tala mai he ʻEiki ha meʻa kiate au, te u ʻalu au ki ai. He hā, tāmateʻi ʻe nautolu ia ʻa Sīsū ʻi heʻete moʻui. ʻIlo ʻete talangofua ko ē ki he kakai ʻoku māʻolunga hake ki he ʻOtua. ʻOua naʻa ke pehē, ʻoku ʻi ai ha talangataʻa ia. ʻIkai, ʻoku te talangofua ki he ʻOtua. Hangē ko ʻeku kiʻi folofola, ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate au he taʻu ko eni, ʻoku hā ia ʻi he tohi Ngāue vahe hono 5 pehē mai kiate kitautolu. Ko e tali ʻa Pita pea mo e kau ʻaposetolo. Ko fē ʻoku lelei, ko ʻemau talangofua ki he ʻOtua, pe ko ʻemau talangofua ki he tangata. Ē, sai ko e meʻa ko ia, ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha angatuʻu ia ki he kau taki lotu. ʻOku ʻikai ko ha angatuʻu ia ki he kau tama ʻoku maʻu mafai. ʻIkai. ʻOku sai ke te talangofua ki he ʻOtua ʻi heʻete talangofua ki he tangata. Ko e meʻa eni ʻoku ou sio ki ai. ʻOku ou toki sio eni ki he kau poto moʻoni. Ko e kau poto moʻoni ʻoku ou talanoa, ko e kakai ko eni ʻoku pehē mai ko e the wise men. The wise men ʻoku talangofua ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. He, pea ke ʻilo koe, pea te ke kei wise man he taʻu ko eni, ka ke foolish man he taʻu hoko mai. Manatuʻi e kiʻi foʻi hiva ko e tau, the wise man build his house upon the rock. ʻOku toʻo e kiʻi foʻi hiva ko eni mei he talanoa fakatātā ko ē ʻa Sīsū, talamai: Ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku tala ni pea fai ki ai. ʻE? Ko e lea eni ʻa Sīsū he talanoa fakatātā ko ē ki he kelekele lelei. Ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku tala ni pea fai ki ai, te u fakatātā ia ki he tangata poto, ʻoku langa hono fale he funga maka. Ko e pole ko ē he taʻu ko eni, kimuʻa ke tau ʻalu ki he taʻu foʻou. Kapau ko ha tangata poto koe, te ke fanongo ki he folofola, te ke lau ʻa e folofola, pea ke fai ki ai. ʻE? Hangē ko e kau poto ko eni. Fanongo, ʻosi e foʻi fanongo ia ʻaʻana ki he tuʻi ko ē ko Hēlota. Mou ʻalu, maʻu e tangata pea mou haʻu ke u hū ki ai. Toe hā mai ʻāngelo ia he misi ʻo talaange ʻoku tama. ʻAlu moutolu hala kehe. Sio, ka foʻi poupou hala ia ʻa e ʻāngelo, kapau, sio ki he kau poto ko eni, pehē mai: Hala lahi moʻoni eni, ʻe? ʻOku ʻosi ʻomai ʻemau taki, ʻemau pule ki ai, ke pule mai kiate au. Masiʻi ako, ʻoku ou tui ko e foʻi palopalema lahi eni ʻetau hanga fakahikihikiʻi pē ʻetau kau taki, vakai pē ʻoku hala ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau ʻomai, ka tau pehē atu: Ko ia, ko e meʻa ia, ʻe? ʻA ia ko hono moʻoni, ko e pehē ange leva, ʻoku ou tui, manatuʻi, pē naʻe toko tolu ʻa e kau taki, kau poto, pehē mai: Masiʻi, mai e talaange ha taha ia. Misi ko ē naʻa tau sio ki ai ʻoku hala ia. Pea laka ke pē talangofua he feilaulau. ʻA e talangofua ki he hā? Ki he ʻOtua. ʻE, ke pehē ʻe he fakatokangaʻi he tohi, taha ʻi he veesi folofola ʻoku ngāueʻaki e fanga kiʻi fānau ʻi he tohi ʻEfesō vahe 6 veesi 1, pehē mai: ʻA e fānau, ʻoku ʻasi ko eni ko e paaki poto, pehē mai: ʻA e fānau, mou talangofua ki hoʻomou mātuʻa ʻi he ʻEiki, ʻe? ʻA ia ʻoku tau tolu ia ke ʻikai ke ʻi he ʻEiki, talangofua, tuku e talangataʻa, ʻa ia hā, mo e hā, mo e hā. Kae ʻosi ange ko ia ia, ko e kakato ko ē e folofola, talangofua ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ko eni, fanongo, te tau talangofua ki heʻetau kau taki ʻi he ʻEiki. Ko ʻetau sio pē ʻatautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻi he ʻEiki, ʻofa mai ʻoua te ke talangofua he ʻoku ʻikai ko e ʻi he ʻEiki ia. Hangē ko e kau poto ko eni. Mou talangataʻa moutolu he ʻoku ʻikai ko e foʻi talangofua eni ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakaʻaiʻai ia ke angatuʻu. ʻIkai. Ko e folofola pē ia, ʻoku talamai ʻe he folofola kiate kitautolu. Mou haʻu ko ē kau poto ko eni. ʻOsi ʻenau hū ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tokanga ki he talaange ko e meʻa: Mou ʻalu moutolu, foki moutolu ki homou fonua ʻi he hala kehe. Mania. ʻOku ou talanoa ki ai. Ko e hā ha faʻahinga ongo, ka taki ʻoku ne fai tuʻutuʻuni atu ki ha taha, kae ʻosi ange ko ia ia, haʻu ia ʻoku kehe ia. Hangē ko eni, kapau ko au, ako ʻoku ou fai tuʻutuʻuni atu kia koe, kapau ko au ko hoʻo taki. ʻOku ʻikai. Te ke ʻalu ʻai e meʻa ko eni, pea ʻosi ko ia, ʻai e meʻa ko ē. Pea ke ʻalu ko ia, kuo lea atu e ʻEiki ia kia koe ha meʻa, pea te ko ia: ʻE, ʻoua te ke ʻalu koe ki hē, Kapita. Ke ʻilo ʻeku ongoʻi ko Peti. Ko e hā pē ʻoku toe kiʻi laulau ki ai ʻa koe, ʻe? ʻOku ou tui ko e ʻita ko ē ʻa Hēlota ko eni. ʻIta fakamanavahē. Pea ne fai tuʻutuʻuni ke tāmate, ʻe? ʻIlo e taha ko ē ʻoku taki ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tēvolo. Ko e fai tuʻutuʻuni ko e tāmate pē, ʻe? Tāmateʻi ke fakamahino ko au ko e tuʻi au. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻi he tohi Sione vahe 6. Sione vahe 18 veesi 37. ʻA e lea ko ē ʻa Hēlota, manatuʻi kuo mate atu Hēlota ko ē, hoko mai Hēlota ko eni. Pea ko ia ē naʻa ne hanga kalusefai ko ē ʻa Sīsū. Talaange ʻe Hēlota: Ko e tuʻi koe. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ʻoku fakatatau ki hoʻo folofola pea ki hoʻo lea. He naʻe fanauʻi au ko e tuʻi, fanauʻi au ko e pule. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, ko e meʻa mahuʻinga taha ki heʻetau moʻui, ke kei pule ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui. ʻOua naʻa te fakatahataha ke ne pule ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻEiki, pea te ne pule ʻo taʻengata, pea taʻengata ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻO hangē ko e kiʻi kupuʻi lotu ʻoku tau faʻa lotu ʻaki, fāmili. Ko ʻetau lotu pē ke hoko mai ho puleʻanga ki māmani, ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Fanongo, ko e puleʻanga, manatuʻi ko e kingdom, ʻoku ʻi ai hono tuʻi, ē? ʻOku mahuʻinga pē ko e tuʻi mo hono kakai. Hangē ko ʻetau puleʻanga Tonga, ē, ʻoku puleʻanga fakatuʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻi, pea mo hono kakai. ʻOku toki fakahokohoko hifo ʻa e kau maʻu mafai ia ki lalo. Ka ko ʻetau tuʻi, ko ia ia ʻoku pule ki hotau fonua. ʻIkai toe kehekehe ia ʻetau kau ki he lotu. Ko e taimi pē ʻoku tau kau ai ki he lotu mo e tui faka-Kalisitiane, ʻoku pule ʻa e tokotaha ia ʻiate kitautolu. Ko hai e tokotaha ko ia? Ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e kiʻi kupuʻi lotu, Thy kingdom come. Ke hoko mai ho puleʻanga. Pea kapau puleʻanga koe ʻi he Kalisitiane, ke puleʻanga fakatuʻi, tā ko e tuʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻe fakatokoua ko e fakalotolahi ko e kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ʻa e ʻEiki ke pule ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ē? ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ko eni, ko e fakaʻosiʻosi ko e taʻu ko eni, pea ʻoku totonu ke ʻi ai e fehuʻi ʻa hotau loto. Ko hai koā ʻoku totonu ke ne pule ʻi heʻetau moʻui? Fakafoʻituitui ke pule ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau lotu, ʻEiki tokoni mai. Tataki au he ʻaho ko eni, ē? Hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua ki heʻene kau ako, ngā te u ʻalu kae hoko mai tokotaha. Pea te ne tākiekina kimoutolu. ʻOku ʻiloa foki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ko e laumālie ʻo e taukapo. Ē? Ko e laumālie ʻo e, tau pehē ko e laumālie ʻo e counseling, ē? ʻOku ne counseling ʻetau moʻui, ʻoku ne fakalotolahi ʻetau moʻui, ʻoku ne akonekina ʻetau moʻui, pea ʻoku ne tataki ʻetau ngaahi moʻui, ē? ʻA ia ʻoku hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo tākiekina ʻetau moʻui ki he ngaahi moʻoni kotoa pē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e lau ko ia ʻa Sione vahe 18 veesi 37. Pea ko ia, ʻoku talamai he folofola, ko ʻeku haʻu ke fakamoʻoniʻi ʻa e moʻoni. Ko ia ʻoku ʻiate au, ʻe fanongo ia ki he folofola ʻo e moʻoni. He ko hai koā ʻa e moʻoni? Ko Sīsū pē. Talamai he folofola kiate kitautolu, ke loi ʻa e tangata kotoa pē, kae moʻoni pē ʻa e ʻOtua, ē? Ke loi ʻa e tangata kotoa pē. ʻIo, kae moʻoni pē ʻa e ʻOtua. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku tala ange ai he ʻaho ko eni. Pea tautautefito he ʻaho ko eni, ki he meʻa ko e pule. Ko e fakalotolahi ko e ʻaho ko eni, hangē ko e kiʻi folofola ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻEiki ʻoku pule ʻo taʻengata ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, ʻoku ʻosi mahino ʻaupito kiate kitautolu, ʻa e pule ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea ko e meʻa mahuʻinga taha ia ke tau fakanofonofo ki ai. Te u toe fakaʻosi pē kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko hai ʻoku pule ki hoʻo moʻui? Ka aʻu ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui. Ko hai ʻoku pule ki ho fāmili? Ē? Ko hai ʻoku pule ki ho, tau pehē, ʻi he siasi? Manatuʻi, ʻoku ʻiloa foki ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻEfesō, pea ʻoku ʻiloa ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Ē, pea ko hono ʻai ʻe taha, ko e taki ia ʻo e siasi, ko hai? Ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tautolu ko eni ʻi, ʻa ena ko ʻoku tau pehē, ko e kau faifekau, ko e meʻa ko ia. Ko hai e ʻulu ʻo e siasi? Ko Sīsū Kalaisi. Ko kitautolu ia ko e sino pē ia ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai ke pehē mai ia, ʻoku toe ʻi ai ha foʻi ʻulu ia he siasi. ʻIkai, ʻoku taha pē foʻi ʻulu. Ko ʻene ʻi ai pē ha siasi ʻoku ʻulu ʻe ua, ʻulu ʻa Kalaisi, toe ʻulu mo ha taha. Tau pehē tautolu ia mo ʻene lau ko e tēvolo ia, ē? Ko e taha, ko e siasi ʻoku taha pē hono foʻi ʻulu ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi ʻulu ia ʻi māmani. Tau pehē, te ke ʻulu koe ʻi langi, ka ko au ia ʻoku ou ʻulu heni. ʻIkai, ko e tēvolo ia. Ko ʻeku tui ko ʻeku tala mai, ko e ʻOtua ʻoku hā? ʻOku ʻulu, ko Sīsū ʻoku ʻulu. Naʻe ui pē ko ia ko e uma, ē? Ko e ʻuhinga ko e sino pē ia. Te ke ngata pē ko e, pe ko e nima, pe ko e vaʻe. ʻOku sio ko ʻetau tuʻunga ia. Teʻeki ai pē ke u ʻiloʻi au ia ʻoku pehē mai, pea ʻoku toe pē ngai foʻi ʻulu ʻaʻaku ʻi māmani. ʻIkai, ʻoku lau ʻa Paula ki ai, ko e ʻulu ʻo e siasi. Kapau ko e ʻulu ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi, pea ko hai leva tautolu? Ko e sino ia. Tau toe fokotuʻu foʻi ʻulu leva tautolu ia ʻaʻaku, pea ʻoku ou tui ko e tēvolo ia. Ē? Tau toe fokotuʻu ha foʻi ʻulu ke pule. Ko e ʻulu ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi. Ko e pule ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku hoko ai he ʻaho ko eni, fai e fetauʻaki, fai e fehanuhanuʻaki, ʻa e anga tuʻu e ʻaho ko eni, ko e toe ʻai ko ē ke ua foʻi ʻulu pe ko e foʻi taki, ē? Hangē pē ko e meʻa ko ē ʻa Hēlota naʻe fai. Ko hai ia ha toe foʻi ʻulu ʻe toe ʻalu hake? Ko hai ia ha toe taki ʻalu hake? Te u ʻalu ki ai, pea te u feinga ke fakapoongi ʻa e taha kotoa pē kei valevale, telia naʻa tupu hake, ʻo toe taki ia ʻo lolotonga ʻoku kei taki ʻa e tokotaha ko eni. Fehuʻi kiate kitautolu. Kimuʻa ē, ke tau pasi atu ki he taʻu ko eni ka hoko mai, 2026. Ko hai ʻoku taki hoʻo moʻui? Ko hai ʻoku ʻulu ʻi hoʻo moʻui? Ko hai ia ʻoku ne puleʻi hoʻo moʻui? Ko ʻeku fakalotolahi ki heʻetau ngaahi moʻui, kuo ʻaloʻi mai ha taki pe ko ha pule, pea te ne pule ʻo taʻengata. Pea tau hiva ʻi he kiʻi foʻi hiva ke moʻoni, pea te ne pule maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻOua ʻe ke pule pē ʻaho eni, kae pule ha taha ia kiate kitautolu, pe te u pule au, ʻikai. Ko e pule ko Sīsū Kalaisi. Hangē pē ko e aʻu ko ē ke fakaʻosi ko ē kiʻi lotu tāumaʻu ʻoku tau fai, pea ʻe ʻiate ia, ē? Ke, ē? Ko e langilangi, tau, ē? Tau, ʻo tau mo ia fakafetaʻi ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻOku ou tui au he ʻaho ko eni, ko ia pē ʻoku ʻave ki ai e fakamālō. Ko e ngaahi ʻaho ni foki ē ʻoku tau ʻai e meʻa kotoa pē ia ke tau toe fokotuʻutuʻu atu ʻe tautolu e ngaahi ʻū meʻa. Ka ko e ʻOtua ē naʻa ne ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e meʻa kotoa pē kiate kitautolu. Fakafoʻituitui, ʻoku tokanga ki he moʻui fakafoʻituitui. ʻO hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko hai ia ʻoku pule ki hoʻo moʻui? Ko hai pē pule ʻaho ko eni? Fakatapu ʻa e ʻOtua ke pule ʻi hoʻo moʻui. He ko ia ia, ko e ʻuhinga pē meʻa ko eni. Ko e mate mo e moʻui, ʻoku pule pē ʻa Sīsū ia ki ai. Heʻikai ke faifai ange kiate kitautolu, te tau nofo pea tau faʻiteliha ki heʻetau moʻui, tau pule faʻiteliha ki heʻetau moʻui. Ko e ʻaho ko ē, ko e toe siʻi ko ē ʻa e mānava, ko ʻetau ʻaho ia ʻetau kole hake ke pule ki he moʻui. Sīsū ē, ʻaloʻofa mai ke u moʻui. Pea pehē atu ʻe Sīsū, ko e toki tuku mai ia kiate au ke u pule ki hoʻo moʻui he kiʻi momeniti fakaʻosi ko eni. Pea ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki te ne fakamoʻui koe. Ne ʻilo he tangata kaihaʻa ʻakau, ko e ʻaho ni te u mate ʻi heʻeku angahala, te u mate ko e tangata kaihaʻa. Fēfē ke liliu ʻeku moʻui, Sīsū, ka ke ka hoko ko ho puleʻanga? Wow. Sio ki he, ko hono ʻuhinga ʻe taha, ʻEiki, ʻoku ou ʻilo ko koe ʻoku ke pule. Hangē ko e lea ko ē ʻa e kaihaʻa, naʻa ne talaange ki he tangata ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e tama ko ena? Ko e tama ko ena, ko ʻene hoko mai ke fakamoʻui taua mei he kaihaʻa, ko e tuha pē ko e mate he kaihaʻa, ē, pea mo e mate he angahala. Hangē ko ʻeku lave ko ē ki ai, ka pule e ʻEiki ki heʻetau moʻui, ʻoku ne pule ki he mate, ʻoku ne fakamoʻui tautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Pea ko e taha ia e kiʻi kupuʻi lea ʻa e tangata kaihaʻa ʻakau ʻoku laveʻi hoku loto, ka ke ka hoko ko ho puleʻanga, manatuʻi mai au. Ko koe ʻoku ke fanongo, fēfē ke ta lea ki ai? ʻEiki, hoko mai, ʻo hangē ko e kupuʻi lotu ko ē, ko e tāumaʻu, ke hoko mai hoʻo puleʻanga ki heʻeku moʻui, ki māmani, kiate au, ki hoku fāmili. Pule koe. Manatuʻi ʻeku lave ko e kingdom is a king and the people. Kau au ʻEiki hoʻo puleʻanga. Pule koe kiate au. ʻIkai ke toe pule ʻa Hēlota ia kiate au. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe pule kiate au. Pule ʻa koe ʻi heʻeku moʻui. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e fakalahi ʻoku ʻoatu kiate koe pea mo au, fakatokoua, fatu fafine. Tuku ʻEiki ke pule ʻo moʻui ʻi he 2026. Tuʻa ʻofa atu. Mālō.